ज्यापु समाज यलया ज्यापु कल्याण भवनया लागि जग्गा दान बियादीम्ह चिरीमै महर्जनया च्याक्वःगु स्मृति सभाया ज्याझ्वः जूगु दु। सोमबार जूगु ज्याझ्वलय् समाजया नायः सन्तमान महर्जन, यल महानगरपालिका वडा ल्याः 9 या वडा अध्यक्ष राजु महर्जन, च्वबु गाःहिति त्वाःया नायः दिनेश महर्जन, जग्गादाताया परिवारपाखें भीमबहादुर महर्जन, वरिष्ठ न्वकू सबिना महर्जन लगायतं जग्गादाता मदुम्ह चिरीमै महर्जनया योगदानयात लुमंकुसे थःथःगु नुगःखँ तयादीगु खः। गु ज्यापु समाजयात हाचानं खँ वल दान धइगु, दान पारमिता, पारमिता धकाः धाइ। दान याये धइगु तःधं, झीगु युगौं युग तक लुमंकाच्वनीगु जूसा हाचानं धाल 10 पर्सेन्ट दान याना हुँ धइगु। व धकाः धइगु तःधं पुण्य कमाय् यायेगु खः। अय् जूगु कारणं यानाः गु चिरीमै ततां पुण्य भावं झीगु मस्तय्त ज्यापु समाजपाखें यक्व यक्व न्ह्याकाः वने फयेमा धकाः थःगु प्रपर्टी ज्यापु समाजयात दान बियादिल। उकिया निंतिं वय्कःयात यक्व यक्व लुमंकुसे वय्कः सुखावती भुवनसं बास जुइमा। नापनापं वय्कःयागु पुण्यया बलं वय्कःया परिवार लगायत झी सकल जःपिन्त नं सुख जुइमा धकाः नं झीसं भाःपी। थौं झीसं दँय्‌दसं झीसं थ्व पुण्य स्मृति यानाः लुमंका वयाच्वना। आः थ्व हे थासय् झीसं न्हापा झीत समाजयात गुबलय् थ्व जग्गा झीत अर्पण यात, उबलय् निसें झीसं थ्व थाय्‌यात दक्वसिबय् न्हापा झीसं युवात तयाः थ्वयात परिचालन याना। अले वयाः थन वयाः झीसं मूर्ति दय्‌केगु कला, अथें तुं झीसं ताइक्वान्डो स्यनीगु, अनं वयाः चाहिँ झीसं थन वयाः गुबलें इहि, बाराः तयेगु ज्या तकं नं झीसं याना वयाच्वना। थुगु जग्गा दान यानादिल। थ्व चाहिँ धम्म दान नाप यक्व हे स्वापू दुगु दान नं खः। सब्ब दानं धम्म दानं जिनाति, दक्वसिबय् तःधं दान धइगु धर्म दान हे खः। आमिष दानय् चाहिँ थुगु जग्गा दान याना वन। थुकिया मुख्य उद्देश्य छु धाःसा झीसं झीगु ज्यापु समुदाय जक मखु, विभिन्न समुदायपिन्त चाहिँ गु तालिम भवन दय्‌काः, तालिम भवन मार्फत चाहिँ झीसं चाहिँ मस्यूपिन्त सीके बीगु, मथूपिन्त थुइके बीगु, नापं तुं चाहिँ विभिन्न चाहिँ थःपिनिगु आर्थिक उपार्जन यायेगु निसें कयाः लँ द्वंपिन्त लँ क्यना बीगु चाहिँ थुगु उद्देश्य तयाः थ्व तालिम भवन झीपिं दय्‌काः ताःलाये धुंकल। अय्‌जूगु कारणं यानाः गु आमिष दान नापनापं तुं धम्म दान नं थुके चाहिँ ल्वाकः ज्याःगु जिं खनाच्वना। अय्‌जूगु कारणं यानाः चाहिँ आः झीसं गु थ्व उद्देश्य तयाः चाहिँ थ्व तालिम भवन दय्‌के धुन। तालिम भवन दय्‌के धुन खःसां तबि नं चाहिँ झीसं गु थ्व उद्देश्य तयाः यानागु विषयवस्तु खः, व झीसं न्ह्याके मफुगु अवस्था चाहिँ जुयाच्वंगु दु। अय्‌जूगु कारणं यानाः नकतिनि नं झी परिवारजनपाखें नं चाहिँ धयादिल कि आः थ्व झीसं दय्‌के धुन, आः थुकियात निरन्तरता बीत एकदम आवश्यक जू। व निरन्तरता बी धइगु हे थुकिया उद्देश्य कथं झी याना वनेगु हे खः। थःगु सम्पत्ति, थः परिवार, थः छेँजःपिं निम्ह निम्ह म्ह्याय्‌पिं दय्‌क दय्‌कं नं ज्यापुतय् कल्याणया लागि थौं झीत चाहिँ वय्‌कःया थःगु सम्पत्ति दान बियादिल। थौं एकदमै झीसं च्वछायेमाः, वय्‌कःयात लुमंकाच्वनेमाः। युगौं युग तक।